اوئے میرے۔ اتھے ہتھ رکھ، ایتھوں دل آ جیہڑا دھڑکدا پیا۔ وے مویا، توں تاں میرا ہی بھرا گھر چھوڑیا تے اتھے کی کریندا ونا ایں؟ ہیں؟ اتھے کی کریندا ونا ایں؟ آہندی نہیں پئی بھئی بھلے تھلے نوں دے۔ ہاں۔ تے امب کھوہ کے لیا۔ او امب کھوہندا وا تاں۔ وے ککھ نہ رہوی، کتھے امب اے؟ ہیں؟ کتھے امب اے؟ آ ویکھو، آ تھبانی جائی دے اُتے۔ وے مینوں کوئی نہیں تروٹیا نظر آوندا پیا۔ ہیں؟ کتھے کھلوتا دوبارہ؟ آ ویکھ لا، ٹہنی دے اُتے لٹکیا کھلے۔ شالا چٹ ہو ونجیں۔ میں کی انہاں دے پیسے دیونے، مینوں نظر نہیں آندے پئے۔ ہیں؟ میں کیوں انہاں امباں دے پیسے دیونے؟ تینوں کوئی نہیں نظر آندے پئے؟ مینوں کوئی نہیں نظر آندے پئے۔ وے تلو، کجھ تاں خدا دا خوف کر لا۔ آ اتھے کہیں امب تے ہی نہ، کوئی امب وی کوئی نہیں کھلوتا۔ وے کہیں امب دے بوٹے تے کیہڑا امب تے نظر آندا پیا؟ اصل امب تے تاں مینوں توں چڑھائی کھلی ایں۔ جے دسدے نہ میں تیرے نال پرنیا، میرے تاں سو سکھیا چارے طبق روشن ہوئے کھلے۔ تینوں کیوں نہیں دسدے پئے؟ وے مینوں، ہیں؟ توں ہے نا، میرے کولوں جھلنیاں ہی آندیاں۔ وے مویا 6 مہینے ہو گئے امباں مکیاں نوں۔ ہن وت بور چیسن گرمیاں چ۔ ہن سچی گل دساں؟ ہاں۔ تیریاں کجلے آلیاں اکھیں دی قسم، تیریاں گلاں توں جھلے ہویاں انہاں امباں دے نال دیہاڑی گزار چھڈینا، سارا سارا دن۔ اوئے اللہ میریا، ہا وے میریاں اتنیاں گلاں بھیڑیاں؟ جے میں مر ویساں تاں وت کلا کی کریسیں؟ نالے بھئی، ایتھے ہور رولا۔ ہاں۔ اودے میں تھیں آواں جاواں نا ڈھیر۔ ہاں۔ تے چھوری چھڑیندیاں نیں مینوں۔ وے مینوں پتہ اے، میرے تلو نوں کوئی وی نہیں چھڑیندی۔ ہیں؟ میرا تلو کتے وی نہیں جاندا۔ ہاں، میں تاں نہیں جاندا۔ ہاں۔ او تاں مینوں چھیڑے نیں۔ اگلے دینہہ میں لنگھیوں۔ ہاں۔ تے ہک پیا آکھے، جس ویلے میں اینج کر کے لنگھیوں، اینج کر کے۔ ہاں۔ پیا آکھے، ہاں، یقین کر جا، توں سلطان راہی طرح لگدا پیا، جے توں آکھیں تے میں انجمن بن کے گانا آکھاں۔ ہاں، تے او سوٹے نوں ویکھ کے آکھیا اے۔ میں آکھیا جے توں انجمن بن گئیوں نا، ہاں، تے تینوں مائیوں قریشی پھد لیا۔ ہاں۔ میں تاں اس تینوں چنگے ردھے مارنے نیں، اینج کر کے۔ اوہنوں آکھیں، ہاں، اس تاں جیہڑا پھدنا پھدنا، جے تے تینوں نورو پھدنا اے، ہاں، اودے ویکھیں وے تیرا حشر کی ہوونا اے، ہیں؟ وت اے سارا سلطان راہی وچوں نکل ویسی ثبوتا۔ ہاں، ایہہ وی ہو سکدا۔ ہو سکدا نا؟ ہاں۔ ہن چل گھر تے دودھ دی گھٹی لیا، میں صبح دی چاہ کوئی نہیں پیتی، ہن میرا سر دکھدا کھلوتا ای۔ تے آ جیہڑا ہے نا، ایہہ بھکھا مر گیا ہوئی نا تے وت کی کریسیں؟ اچھا، راتیں خواب دے وچ نا، ہاں، میں تاں پکا گلوکار بن گیوں۔ اچھا۔ سٹیج دے اُتے میں چڑھیا کھلاں۔ ہاں۔ مائیک میرے ہتھیں آئی۔ اچھا۔ آ جس دے اُتے ہی بہہ کے گلاں کریندے۔ سمجھ آ گئی مینوں۔ تے بندے نیں جناب پنج ست، انہاں کول نوٹاں دیاں کاپیاں نیں۔ اینج میرے اتوں مینہ ورسائی کھلے نیں۔ مینوں پئے آہندے نیں سانوں گاون سنا۔ ہا وے تلو، تیری اکھ کیوں رتی ہوئی کھلوتی اے؟ ہاں؟ آ اکھ رتی ہوئی کھلوتی۔ اچھا، وت توں گانا سنایا انہاں نوں؟ میرا پوچھ وی کھڑا ہویا کھلا۔ اے، تیرا پوچھ ہو۔ نہیں نہیں، آہندے نا، اکھ رتی ہووے، ہاں، پوچھ کھڑی ہوئی ہووے تے بندہ اس ہتھ بالکل ظالم ہو جاندا۔ اوئے اللہ میریا، اللہ میریا، توں کوئی جانور نال رلے؟ اچھا، اتھے چلو، پہلا دوہڑا میں آکھیا اوہنوں۔ ہاں، سنا۔ جاں میں دوہڑا آکھیا تے نوٹاں دی کاپی توڑ کے جو سٹی ہے نا، انج کر کے۔ ہاں۔ نورو، اگر او خواب نہ ہوندا نا، ہاں، یقین کر جتنے پیسے ہوون نا، ہاں، اتنیاں پیسیاں نال میں تینوں عیشاں کراونیاں۔ اے، اللہ پاک سانوں پیسے دیسی ڈھیر سارے، نہ پریشان ہویا کر۔ تینوں شوق ہے نا گانے دا؟ ہاں۔ میں تیرا ساتھ دیساں۔ اچھا۔ پکی گل اے۔ دوہڑا سناواں؟ چل سنا۔ او رل وسݨ دے جیڑھے او ٻیلی کیتے ہائے۔ اوئے دسو اقرار کیندے نے، جیڑھا شوق توں او گل وچ پا کے بانے، او باہیں دے ہار کیندے نے۔ او جتھے میریاں منتاں، او نورو منیاں ہائے۔ او دسو او دربار کیندے نے، تہاڈی اکھ وچوں او آصف دسدا ہی کوئی نہیں، دسو میرا پیار کیندے نے۔ کوئی چاول بھے چھوڑو، او یا مینوں پیار کرو، یا گواڈیاں نوں دے چھوڑو۔ کی کراں؟ ہیں؟ کی کراں؟ نہیں، میں انج پیا آہنا بھئی مڑ جے نہیں کرنا تاں بھئی گوانڈھیاں چلیے۔ پیار کریساں تے روون وی نہ دیساں، مریساں وی رج کے تے کسے نوں دیساں ہی کوئی نہ۔ روون وی نہ دیسیں تے مریسیں وی رج کے۔ ہاں۔ ایہدا مطلب اے، میرے منہ وچ کپڑا دے کے اتوں مریسیں۔ اے، ہاں؟ ایہہ جیہڑی میری مار ہوندی اے نا، ہاں، ایہہ نا بہوں چنگی ہوندی اے۔ نہیں، تیری مار دے وچ کوئی فروٹ شروٹ ہین یا مچھی دتے ہوئے؟ ایسے نرا پیار اے۔ ہیں؟ ایہہ نرا پیار اے۔ اساں کم سجݨاں دے کیتے،پر نکلے او بدنیت، سجنا ہے ارمان لوائے، ساڈے کم، اے ساڈے کم، اے ساڈے کم نہیں آئے۔ وے ایں نہیں ٹھمکا لویندا، ایہہ ایں لویندا۔ او ساڈے کم نہیں آئے۔ ایں ٹھمکا لویندا، تینوں تاں ول ہی نہیں آوندا۔ اچھا، ایہہ دسو فون شون آئے پتر دا، مظاہر حسن دا؟ کوئی نہیں سو کیتا، میں تاں آپ بڑی پریشان۔ اسلام آباد؟ ادائیں ہے۔ پیا آہندا آونا اے۔ اج آوے سہی، جدے او ہن ایدے گھر لت رکھی نہیں، اینوں پہلے میں پھیہونا، اینوں پتہ اے بھئی میری ماں دا دل ادردا اے، چلو بندہ فون کر لیندا اے، ہیں؟ او نہیں فون کریندا۔ چل ہور بھاجا موٹا دا گھر چلیے۔ چل ٹھیک اے۔ امی، مینوں کپڑے لے دے۔ اچھا میرا پت گھن ڈیساں، توں سکول کوئی نہیں ونجنا بھیا نال؟ ہاں تے ول تیرا بھائی آسی نا، تیکوں کپڑے گھن ڈیساں ول۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال اے زہرا بالی، ٹھیک اے؟ ٹھیک، اللہ دا شکر، توں سنا۔ ٹھیک ٹھاک، ہن پتر ماشاءاللہ وڈا سارا ہویا کھڑا۔ ہاں، ہن ایہو آہدا بیٹھا، آہدا اے امی کپڑے گھن ڈیو، میں سکول ویناں۔ نہیں، صحیح گل کردا پیا، تیں پا کاکا سکول۔ بس پیساں، تیکوں خود کوں پتہ تاں ہے، حالات اج کل کیویں ہن، جڈن دا میرا پئے فوت تھیا ہے۔ ہاں۔ تے ول ڈو بال مدرسے چ ودے، سکول پڑھا نہیں سگدی۔ او صحیح کیتا۔ جو راشن ہوندا ہے، سب شے ہوندی، خرچہ ہوندا ہے گھر دا، او ول آخر کلی جان ہاں، ڈیکھنا پوندا۔ ہاں، ایہہ تے ہے، کلی عورت تے بال پالنا ہی بہت اوکھے ہوندے ہن۔ ہاں، میں ٹھیک، تے جے لوکاں کولوں تھوڑی مدد منگ لئی کر۔ کون، اج کل دا دور ہے، کون دیندا ہے؟ لے کھاں۔ ہاں، دور کیوں نہیں، دور تے ہے، منہ چ اگلے کو نہیں کاٹ لیندے، لگا گیا تو نہ، نہ، بیوہ عورت آ، تے بال منہ دیاں گالھیں تاں کرینن۔ تے کرن دے گلاں۔ گلاں تے ہوندیاں رہندیاں، گلاں دا کی؟ گلاں نوں بندہ لے کے بہہ رہوے تے بندہ اگاں ہی نہ ودھے۔ ہک بندہ ڈے ڈیسی تاں ڈوجھا آکھسی، ڈیکھ یار اوندی رن فوت تھی گئی، پے فوت تھی گئے تے ہن اے لوکاں کول منگدی ودی۔ اللہ خیر۔ چنگا نہیں، ہور کیندے کول منگنا ہے؟ خود او کر کر کے تے آپ بالاں کو پال گئے سو۔ ساری زندگی اوکھی ہوندی، راستے کسے چنگی مدد چا کیتی، کسے ول پیسے دتے تے بال نوں سکول وی گھت لئیں، کوئی کم شروع کر لے۔ ہاں، ہن آہدا بیٹھا ہی نا، آہدا نہیں میرے کو کپڑے گھن، میں سکول وینا، دیکھسوں ہن اللہ خیر کریسی، کتھوں کچھ کریسوں۔ آ جیڑھے ودے نہیں ہوندے وڈے وڈے، آ جو ڈیرے تے لگا، ہاں، ڈیرے تے لگا گیا، انہاں نوں چا آکھیا کہ مینوں کچھ، میری مدد چا کرو، میرے ترے بال ہن نکے نکے، منہ وگا۔ توں انج کر، انہاں گلاں دی پرواہ نہ کیتی کر۔ تے گلاں ہوندیاں رہندیاں۔ توں فیصل آباد لگی جا، اوتھوں لے آ کپڑا، تھان دے تھان۔ اچھا، او جیڑھے وچ وکدے نے؟ ہاں۔ تے میری بہن، تیکوں پتہ ہے اج کل تے اوندے وی تاں پیسے لگدے نے، مفت تاں کوئی نہیں او تاں دیندا۔ تھوڑے جہے پیسے وی ہوئے نا، 5-6,000، تیرا کم چل جانا۔ اودے چ اتنے تھبا روپیہ نہیں، 5-6,000 دا کپڑا لیندا، اودے چ 5-6,000 ڈبل کما لیا۔ تے ڈبل کماواں، آخر کرائے شرائے ہن پئے، بندہ ویسی، آخر روزانہ کو پیسے لینا۔ میری بہن، اتنے حالی حالات بہوں ٹائٹ ہن اج کل۔ توں ایہ گھر بہہ کے یاد دلا نا کہ حالات پتہ نہیں کدوں صحیح ہونے نے، حالات پتہ نہیں کدوں صحیح، تیرے حالات نہیں ٹھیک ہونے۔ چلو، اتھوں ونجو، آنٹی آئی گئی، توں گل کر کے تاں پھیر بھجو، بھجو، بھجو۔ پیر نا گھروں باہر پٹ کے تاں ویکھو، تے ویکھیں اللہ پاک کیڈے وسیلے بݨیندا۔ چل یار، اللہ خیر کریسی، ڈیکھسوں کہ نہیں، ہن کم شم گلیسوں، بال بہوں پریشان۔ تے لمبڑاں دے ڈیرے تے لگی جا کھاں، اس لمبڑ نوں چا آکھاں کہ مہربانی کچھ کر۔ آ جیڑھا بیٹھا ہے، قیصر شاہ دا باغ۔ اچھا۔ ہاں۔ چلو ڈیکھساں، ویساں چکر۔ او بندہ بڑا چنگا ای، قسمے۔ چلو ویساں، چکر لیساں، پتہ ڈیکھساں، اوہ بال آہدے کھڑن، کپڑے شپڑے گھن دے۔ ہن ڈیکھسوں کیویں حالات۔ جے کوئی ول پیسے دیوے چا نا، تے کپڑے شپڑے نہ لویں، پہلے کپڑا لے آویں جا کے، اودے چوں کا کم شروع کر لویں۔ عورت تے بندہ پتہ سوئی دی نوک تے بندہ گھر بنا لیندا، عورت دا کم۔ نہیں، ہن سوچی ودی آں میں کہ مشین وی مطلب گھندی ہاں آپنی، ہولے ڈاڈھے پیسے کٹھے۔ کپڑے سی لینی ایں؟ اے تے گل ہی مک گئی۔ 500، 500 روپیہ سوٹ دی سوائی ہے، جے دیہاڑی دو سوٹ وی سیویں تے 1000 روپیہ تے تیرا کھلا، 500 وی تلاویں تے 500 تینوں بچدا۔ نہیں، ہن تاں آہدن مرداویں کپڑیاں دے وی تے 1000، 1000 روپیہ ہے۔ او وی سی لینی ایں؟ ہاں، زنانے مرداویں سی۔ واہ، واہ، نی ظالم، توں تے سونے دے ہتھاں رنگی ہے۔ آہدن مجبوریاں جیڑھا ونجن نا پھیر۔ ہن پچھ کے آئی ہاں مشین، انہاں نے آکھیا 34,000 روپے دی قسطاں نال۔ قسطاں نال؟ بڑا چکا، توں چلدی 8-10,000 دی لے لے۔ یار چلدی وی اج کل تاں ول نقد تے پیسے کوئی نہ کھچے۔ ہلا میری بہن، ہن میں چلدی آں۔ میں تے آکھیا چلو پتہ کر آواں تیرا۔ نہیں، بہہ کوئی چاہ شاہ۔ نہ، نہ، مہربانی، ہن چاہ وی پیتی، روٹی وی کھادی، گھر دا کیتا، میں ایدے اگاں جاؤں ہاں۔ اچھا۔ ہاں، سلو ول، ہن تھوڑا مل کے نالے تھوڑا پٹا کے تھوڑا گھر آ جاندا، تے ہن پٹاواں نہ سکون نہیں ہوندا۔ بس۔ تے خود سکون بے سکون کیتی ہوندی نا، او کوئی نال تے آپ کوئی نہ۔ ہاں، چل ٹھیک ہے، اللہ دے حوالے۔ اللہ حافظ۔ ہاں، میں تے اگاں جاؤں۔ السلام علیکم، او توتو۔ وعلیکم السلام، کی حال ہے؟ کی حال چال ہے؟ ٹھیک ہے۔ ہور سنا؟ او تاں ٹھیک ہے، شکر ہے، آ گئے ہیں۔ ہیں؟ رات کو رات ٹکر گئے۔ ہیں؟ میں یار جاندا پیا۔ کدے؟ آ میلہ نہیں ایدا لگنا۔ کیڑا؟ شیر باٹھے دا۔ اوئے، او تاں ساوݨ دی 11 لڳدا ہویا۔ بڑے اوتھے لوک دکاناں ملی جاندیاں ساریاں۔ ہاں۔ ہݨ جا تے جداں ہلی توں آ۔ ہاں۔ تے اوتھے وی تو کاروبار کریساں۔ ٹائم نال۔ ہاں۔ ہلا ڳالھ تیرے نال میں کرنی ہے۔ اینوں چھڈ دے میں نا، جے گل کرنی ہے تے پہلے میرے نال کر لا، میرے تو ٹائم تھوڑا۔ حکم ساٹ موڑ۔ حکم نہیں بلا، میری ایہ عرض۔ ہیں؟ جے من جاویں تاں۔ اتھے بہہ جا، سامے بہہ بڑیا۔ ہاں۔ گل تیرے نال اے کروں ہاں، جیڑھا تیرا ہے نا چھور۔ او اللہ خدا دیا، اس تیری سواݨی نوں چھیڑیا؟ اودی اے جرات خنزیر دی۔ ہیں؟ اونوں پتہ نہیں بھئی او چاچی ہے اودی۔ میری سواݨی نوں چھیڑدا نا، ہاں۔ تے بس او لے لیندا۔ ہاں۔ اتنا مارا منکھ نوں بھئی قبر دی کندھ تک یاد رکھے۔ اے مینوں دس چاچا، اے چاچا، اے دس بھائی، بھتریے نالوں سواݨی پیاری تھی؟ ایدو ہے۔ ہیں؟ او بھتریے نالوں سواݨی دا ڈھیر پیار ہے۔ او یار، بھتریے دا سواݨی دا ڈھیر ہی پیار ہونا کہ ہور کہ تھوڑا ہونا ہے؟ ہائے، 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 ہائے۔ ہیں؟ جیندی دئی تے ندلیندی نہ دئی۔ اے دسو۔ اج پتہ لگا، توتو، رشتے وی پتلے ہو جاندے۔ توں اے دس نا۔ ہاں۔ جمے توں اپنے سکھ کنے کہ ساڈے کنے جمے؟ اپنے سکھاں واسطے جمے۔ اے دس، توں جنوں موٹر سائیکل لے کے دیوایا ہویا ہے۔ ہاں۔ اس پورے تھیہ نوں، جینا حرام کیتا ہے پورے تھیہ دا۔ یار اونوں اجے چوتھا دیہاڑا تاں سارا آئے نوں۔ او چوتھا دیہاڑا سارا آئے نوں ہو گیا ہے۔ ہاں۔ کل او لگیا ہے ون ویلے۔ اچھا۔ چھور مشٹنڈے نال بہائے ہوندے سو۔ ہاں۔ کدی ادھرلی گلی لا، کدی ادھرلی لا۔ ہاں۔ چھوری کھلوتی ہوندی نے بوہے دے اگے۔ ہاں۔ ٹی ٹی۔ چھورے نوں وی چھڑیندا۔ اے خنزیر تاں بالکل پیو تے گیا ہے۔ نہیں، میں انہوں سمجھائیساں۔ باہر کیوں نہ سمجھا؟ میں تاں سمجھاون دا ول لمدا ہی۔ نہیں، نہیں، انہوں میں سمجھائیساں۔ توں انج اس تھیا۔ بھیڑی رالے ساتھے وی دھیاں بہناں۔ تے او خنزیر دی آیا پڑھ تے، تے اتھے آلیاں نوں ذلیل تاں نہ کرے۔ توں آ تے دھیا بھیڑا ہوندی ہے نا۔ تسیں ہن سمجھاؤ آ تے کم او نہ کریندا۔ ٹھیک ہے نا؟ اچھا، دسو۔ او جیڑھی شدو ہے، او پئی دسیندی آ بھئی تیری سواݨی دا دو موڈھیاں چوں اتھے سر نکلدے۔ تے اگے کنے چوں ہوندا؟ چونہہ وچوں؟ ہیں؟ اگے چونہہ وچوں ہوندا؟ نہیں، او تاں بڑے زور نال پیندی آ، ہائے ہائے، نی اجیڑ پجیڑ دیاں تے او فلانا جیڑھا توتو ہے، اودی دھر دی رکھ دو موڈھیاں چوں سر نکلدے۔ نہیں تے تیرا دو موڈھے سر نکلیا۔ اے بالاں خدا دیا، ہن مینوں پتہ لگا، واقعی دو موڈھیاں چوں سر نکلیا ہوندا۔ تے موڑ۔ شکر کر، میں تہاڈے گھر حال حال گھتی نہیں دے۔ ساڈے گھر توں حال حال گھتنے وی کوئی نہ، تے گھتے آ تے توں وزن وی لے لیا، تے میری گل سن لے ہن توجہ نال۔ اچھا۔ اج تینوں میں سمجھیندا پیا پیار نال۔ ہاں۔ نیکسٹ ٹائم تیرا چھوہر موٹر سائیکل لے کے ساڈے محلے چ آیا، ہاں۔ اوہندا وی بودا ٹھپیساں تے نال اوہندے پیو دا وی ٹھپیساں۔ ایہہ نائیاں والا کم وی کریندے ہو؟ میں سارا کر لیندا۔ میں فرنچ کٹنگ وی کرینا۔ میں فوجی کٹنگ وی کرینا۔ نہیں بھرا، تیری ساڈی کیہڑی لڑائی ہے یار، میں اوہنوں سمجھیساں۔ باہر کے ہن سمجھا۔ توں مایا نہیں یاد ہے اتواری۔ میرے تو کپڑے ترکائے۔ او کوئی نہیں کپڑے، کیہڑا چائنا بوسکی ہے جیہڑا خراب ہو گیا۔ زنجیر ہے تے مرنا، اللہ نوں جان دینی، اسے مٹی دے وچ ہی جانا سی۔ سنا مینوں۔ اٹھی کے کھڑا ہووے نا، اٹھی کے۔ مایا۔ ہاں۔ او چوری بکری چی گئی ہے۔ ہاں۔ چوری بکری چی گئی ہے۔ گوانڈھیاں دی مجھ ہائی۔ ساڈے نال منگی گئی اے۔ ایہہ دس مائی، ایہدا تے تیرے لک لاون دا کی جوڑ ہے؟ او یار، نرگس دا گانا سنیا اے، گانا سنیا اے؟ بے بہا سنے نیں۔ آ سنیا اے جیہڑا اس آکھیا ہے۔ لونگ نک دا اتوں لک پتلا صدقے۔ صدقے۔ وے تن تن تمبا کھڑکے، وے تن تن تمبا کھڑکے۔ او لگدا، نرگس دا مینوں توں لگدا ہی مسیر ہے۔ ہاں۔ ایہہ دس بئی، لک پتلا ہے؟ ہیں؟ ایہہ لک پتلا؟ ہاں، تے ایڈا سارا لک تے پتلا ہی ہے۔ اوئے، آ لک پتلا ہوندا، ویکھیں نا دو ہتھاں دے وچ آ گیا نا۔ ہاں۔ ایہنوں لک اے تاں پتلا۔ نالے پاونے جے تے نالا پوینے آ سلوار دے وچ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ تے پچھے گل رہ گئی میرے پوتر دی۔ ہاں۔ او دے لو میلی اکھ وی نہ ویکھیا جے۔ کیوں؟ او سائیاں والا نیں، سکھنا نہیں۔ چلو، اوہنوں توں آکھی چا بئی کل موٹر سائیکل لے کے، بلکہ اجوں ہی لگ جاوے۔ بس ایہہ دعا کریں بئی جس ویلے توں اوہنوں کجھ آکھیں نا، ہاں۔ اس ویلے مینوں کاوڑ چڑھ جاوے۔ بس۔ جے کاوڑ چڑھ گئی، تاں مڑ انجے سمجھا لاشاں دے ڈھیر ہن، پچھوں پلساں چڑھی ہوئیاں تھلوں۔ ایہہ دسو، ہاں۔ جیہڑا ہے ملک شاہ قبرستان، ہاں۔ ایہہ سارا تساں بھریا؟ ہیں؟ ایہہ سارا تساں بھریا؟ ہاں، تے میرا دادا قبراں دا کم کریندا، اساں ہی بھریا قبراں کڈھ کڈھ کے۔ اساں بھریا ہے۔ شاباش اے۔ ہیں؟ شاباش اے، کمہار ہو۔ ہاں۔ ہیں؟ اساں توں سوا تاں تہاڈا بندہ کوئی نہیں دسدا، ساڈے نال گلاں کیا کریندے ہو۔ اپنا کم کر۔ نالے دوئی گل سن، آ مینوں ہن حلقے دے وچ بندے آہندے ودے نیں، لوٹا، لوٹا، لوٹا۔ بھئی توں لوٹا ہے مینوں پیا دے۔ اوہی لوٹے توں۔ لوٹے اسی کوئی نہیں، لوٹے توں بنا کیہڑی گل ہے جیہڑی پوری ہوندی۔ نماز پڑھنی ہوندی تاں کی کریندے ہو؟ لوٹا۔ ہیں؟ لوٹا۔ جنازہ کراونا ہووے تاں کی کریندے ہو؟ لوٹا۔ ہیں؟ لوٹا۔ لوٹے توں بنا روٹی کھا لیندے ہو؟ او ساتھوں سوا تہاڈا کوئی وی نہیں ہے۔ ایہہ دس۔ جدلا نہ ہوویں تاں۔ ہیں؟ او لوٹا ہے ہور، جس نال وضو وی کریندا ہے، جس نال غسل وی کریندا ہے، سارا کجھ کریندا ہے۔ اچھا۔ باتھ روم وچ وی لے جویندا ہے۔ اچھا۔ او لوٹا ہور ہوندا ہے۔ ہاں۔ تسی او لوٹے او جیہڑے حلقے چ حال حال پائی رکھے نیں اگے ہور، تے ہن ہور لین۔ او یار، میں چواڑ تیرے سر دیونے، توں تاں ہزار چدا لائیں۔ سیانا تے میں کھایا بھائی۔ ہن چھوہر نوں آکھیں بھلا لگے۔ واجد۔ کی گل اے؟ ہلا توں مینوں ویکھ لیا؟ میں کیہا میں لکی ودی ہاں، توں تے مینوں ویکھ لیا، کوئی نہیں۔ ہن میں لکاں کتھوں؟ پرے شاہ آیا ودا تے توں موڈھے وچارے چائیاں ہوئیاں ہوندیاں۔ شاہ آیا ہویا نا، تیرے کول تے کوئی نہیں کھڑا۔ نہیں، نہیں، کول کھڑا۔ ابھی یار سارے بوٹے لائے ہوئے۔ ایہہ کیہڑا کیہڑا بوٹا ہے؟ آ کیہڑا ہے؟ ہاں، ایہہ ریڈ بلڈ ہے۔ ریڈ بلڈ۔ آ امرود ہے۔ امرود۔ امب۔ امب۔ ہاں۔ آ کنو ہے۔ ہلا۔ تے آ ہے لیچی۔ لیچی وی لائی ہوئی اے؟ چیکو، چیکو۔ ہاں۔ آ املی ہے۔ املی نہیں، او لیچی دا مینوں لگدا بوٹا ہے میں۔ اچھا، جیہڑی شاید آ وی ہے۔ لیچی بہوں سوادی ہوندی، جس ٹائم لاویں نا، میں ڈھیر ساری دیویں ہلا۔ چپ کر کے وگ جا، شاہ آیا ودا، میری بےعزتی کیتی اے، سارے آہندے نیں، او ٹری ہوئی ہوندی اے تیرے مگر۔ ہلا چپ کر کے میں وگ جاواں۔ میں کیہڑا اگے حال حال گھت کے آئی ہاں تے حال حال گھت کے جاونا میں۔ توں پہلے مینوں ایہہ دس۔ او جیہڑا نال والا ہے نا، او شاہ نوں دسیا اس توں بئی جیہڑے پھل نیں نا، اوہنوں کھوہ دیندا تے توں ویچدی اے اگے جا کے۔ پہلی گل تے میں کیہڑے پھل، کتنے ک مینوں پھل دتے نیں؟ ہک دو واری، ہک دو مینوں پھل دتے نیں۔ او ہن میں ویچنے ہن دو پھل چا کے؟ جیہڑا لے کے گئی ایں۔ او تے فوتگی ہوئی ہے، اوہدے گئی ہاں تے اوہدے جا کے ویچنی ایں فوتگیاں تے؟ میں کیوں ویچنے ہن؟ ہن ایہہ ویچن والی شے ہے؟ تے پھل۔ پھل وی بھلا وکدے ہن؟ ہاں، وکدے نیں۔ ہن پھل کیہڑا پھل ہے جیہڑا وکے نا؟ وکدے ہوسن، پر میں نہیں ویچدی۔ توں مینوں ایہہ دس، توں اپنے انہاں کماں توں کھلوونا کہ کوئی نہیں کھلوونا، کہ میری تیری لڑائی ہووے تے پورا جگ سنے کہ سمرو تے واجد دی لڑائی ہے۔ ایہہ کم کرنے نیں تے تنخواہ دی۔ میں تنخواہ دی گل نہیں کردی، نہ میں پیسے دی گل کردی پئی ہاں۔ توں اپنیاں عادتاں توں کھلو۔ شاہ تے میری بےعزتی کیتی ہے۔ کھوہ وچ پئی بےعزتی۔ اج میں کرا کے جاونی، توں اپنیاں عادتاں توں کھلوونا کہ نہیں؟ کیہڑی عادت میں تیرے نال کر لئی؟ مینوں ایہو ہکو عادت ہی بہوں ہے، جیہڑا میں تینوں بلا بیٹھاں توں چکا ای نہیوں چھڑیندی پئی، نہ مگروں۔ ہاں، چکا تے توں ہن چھڑاون نوں کاہلا ہے، توں چکا شمو دا نپن نوں کاہلا، توں چکا اس بلقیس دا نپن نوں کاہلا ہے۔ مینوں پتہ ہے تیرا سارا۔ توں چکا اس جیہڑی اماں فتح اوہدیاں چھوہریاں دا نپن نوں کاہلا ہے۔ ہک بوہا وی نہ، ترے ترے بوہے تاڑے ہوئے نیں۔ رہ گئی جیہڑی میتھے الزام لا، بڈ کے مر جا۔ میں ہی اجے دیو گانا بئی میرے مگر ٹریاں ودیاں۔ او مگر نہیں ٹردیاں، توں مگر کملا ہو کے ٹریا رہنا، جدوں تک او گھر نہ وڑ جاون، توں انہاں دا چکا ہی نہیوں چھڑیندا۔ او میں تیتھوں اکیا ودا تے توں ستاں ہور نوں۔ ہلا توں میتھوں اکیا ودا؟ ہاں۔ کتنا ک اکیا ودا؟ نہ توں تے کون او اکیا ودا جنہاں دے شاپر کل بازار وچوں نپ کے توں انہاں نوں توڑ گھر دے آیا ایں، ہن گل کر، ہن میں کوڑی آں کہ سچی آں؟ دس مینوں۔ اچھا، او گناہ ہے بئی انہاں کیہا بھائی شاپر لئی جاویں ساڈے گھر۔ او نال انج مٹک مٹک کے ٹردیاں جاندیاں، توں شاپر چا کے منشیاں کول ٹردا جاندا ایں، انہاں دے ہتھ خالی ہن۔ کتنا شاپر اچ بھار آ، توں کیوں شاپر انہاں دے نپے؟ تے بڑا ہس ہس کے ویہندیاں جاندیاں ہن۔ میں شاپری آں، چاہے تیرا چاواں تے چاہے انہاں دے۔ ہلا چل توں شاپر تے انہاں نوں توڑ دے آیا۔ مڑ بوہے اگے بہہ کے پانی پیون دا تے انہاں دے انتظار کرن دا فائدہ؟ خدا دا ناں ای، تیرا دل کریندا اے بھئی تیں سوا کسے نہ بلاوے، نہ ہویا نہ کسے نوں ویکھے۔ تیرا دل کردا کسے ہور نوں بلاون کا؟ او یار، ہن دویاں کوئی بھین، ماں، پھپھی، پتریر، او مسیر، بھیناں ہن جیہڑیاں چار نال لائی وداں۔ بھیناں ای آ۔ ہلا، ہن پھر شک نہ کیتی رکھ سکاں۔ لین توں لے کے آیا نا، انہاں دے سامنے تے لے کھاں۔ مینوں نا پکی تسلی دتی اے کہ واجے ساڈے مگر آ کے، او تے سمرو، سمرو توں میں ایڈا اکتاں، ایڈا اکتاں، میرا چکا ای نہیں، مینوں کوئی تعویذ پیر دسو، میں تعویذ گھتاں تے مگروں لہے۔ او تے سندی ای نہیں، سارا تینوں تے سندی ای نا۔ ہاں۔ تے مڑ کو مگروں لاہندی پئی۔ اور مگروں لہہ جاواں؟ لہہ جا، میں تے تینوں کتنی، مگروں لہہ جاواں؟ ہاں۔ لہہ جاواں؟ ہاں۔ جے میں مگروں لہہ گئی ہاں نا، تینوں وی تھیچ کسے نال ٹرن کوئی نہیں میں دیونا۔ ایہہ ذہن چوں بھل کر، چھڈ کے نا میں چھڈ سکدی نہیں، کسے ہور دی بانہہ نپدا، او بانہہ ای میں کڑکا چھوڑنی اے اس موڈھے نالوں، یا تیری یا اوہدی۔ جے توں اے مگروں لاہنا نا، تیرے سامنے توبہ چا کرنی اے۔ توبہ؟ ہاں۔ وے بس کر وے نمونیا۔ تے تینوں تکلیف کی اے میرے نال؟ جے لیونا توں لے، میرا منہ جھڑکدا اے۔ بڑے کو لکھیا دیونا تیرا کھوا ناواں سارے چکا چھڈ دو۔ میں تیرا بوٹا خراب کر چھڈنا اے۔ توں میرا بوٹا پٹ سٹیا اے، خراب کرن تاں بہت دور دی گل اے۔ تیرا بوٹا میں مڈھ چوں پٹنا، جیہڑیاں تھوڑیاں باہلیاں جڑاں رہ گئیاں، انہاں نوں پٹ پٹ کے، انہاں دے میں پی پی کے، او میرے پلے کا چھڈیا ای؟ ہاں تے تھوڑی باہلی، او میں تے وکدا ٹرن لگیا وی۔ جیہڑی تھوڑی باہلی جیہڑی تیرے پلے رہ گئی نا، او وی خالی کرنا۔ تیرا پلا بالکل چھنڈ کے نا، موڈھے تے صافہ تیرے وکھاونا۔ انج کرنا میں۔ چلو، حسن بانو، توں وی کوئی نہ۔ پہلی گل تے ہے، میں تینوں چھڈنا کوئی نہیں۔ بے شک توں اڈیاں دا وی تل لا لویں نا، تیرا چکا میں کوئی نہیں چھڈنا۔ ایہہ ذہن چ رکھ۔ تے میں وی پہلے آکھیا، اڑیے بلور دیے نارے، میں تیرا پچھا نہیں چھڈنا۔ ہاں۔ ہن میں آہناں، میں چھڈ دتا۔ انجے ہتھ بنھ کے رکھیا کر میرے سامنے۔ تینوں پتہ نہیں میری کیہڑی لڑائی ہوندی؟ توں میرے کول معافی نہ منگیا کر، مینوں پتہ تے تیرا معافی منگن دا طریقہ اے، تینوں نہیں پچھڑے۔ اچھا، جا، بے عزتی کر سہی میری۔ نہیں، میری بے عزتی تے توں راضی کیوں ہوندی ایں؟ کی گل؟ پتہ نہیں کیوں، جس ٹائم تیری بے عزتی ہووے، میرے دل نوں ٹھاڈ پوندی۔ گاموں مچانی میری کوئی کلا لئی، میں جو آکھیا ماسی کھلک گاندے توں شروع ہو گئی۔ تے توں جا سنیا تے اتھے ماسی جو آکھیا چنگا اے نا؟ پٹواریاں۔ چنگا نہیں۔ اوئے پٹواری دا چھوہر اوئے وگ جا، اسے چھوہر نال وگ جا، اتھے بابا آواں۔ اوہدے نال ای تے جاون کان دل نہیں، کوئی نہیں، تیرے نال جاون کان دل اے۔ میں کوئی نہیں فی الحال جانا، پہلے میرے نال اتھے تائیں آ۔ ہاں۔ چھڈ کے۔ آندا پیا۔ چھڈ کے۔ اجے ہن ونجی یاد بلیندی۔ ہاں یار، کم کریندی ودی رہی ہاں۔ ہیں؟ اے تاں ماچس دیاں تیلیاں ای خراب ہوئیاں پئیاں۔ دہاڑیاں دیاں رناں نال ادوں فساد تے ویہلیاں ہوئیاں بیٹھیاں۔ میری ہن اٹھی، اس آکھیا لاڈی جو ہوئی۔ ہیں؟ وے بس کیتی کر، وے بس کیتی کر۔ تے میں ہور کا لوڑ لڈاونے ہین؟ میرے کول، اے لوڑ، بیٹھا ہی۔ اے لوڑ توں ای نہیں لڈاون دا بھئی، ہن تاں ٹٹر کوئی نہیں پتیا۔ اے مینوں توں اے دس بھئی، دھمی نال تاں چنگا بھلا باہر نکل کے گیا، توں ہٹ کے آیا، تیری اے دس بھئی اماں دا لاڈا تھیندے، ماں دا لاڈا تھیندے مظاہر اساں۔ باہر نکلیا ہویا سی۔ ہن اے دس سری، ہاں، بھئی دانا تے حیا نال۔ ہاں۔ جیہڑے دے ایتھے رہنا ای نا، ایتھے والے نوں ہتھ نہ چھو۔ او مینوں توں ٹکریا۔ او 7000 مینوں دان دتی اے۔ او پیدا پڑھدا ودا اے تے اپنے واسطے پڑھدا ودا۔ ایتھے آ تے بازاراں چ ہارن دیندا، چھوہریں نوں ویکھ تے مڑ مڑ ریساں دیندا۔ پتر کیہندا اے؟ ہیں؟ پتر کیہندا اے؟ تے پیو ساری عمر اس ہتھ لوکاں دے بدل بننا رہیا۔ یاد کر، یاد کر۔ ساڈے، ماں دا ناں نہیں لیندی پئی بھئی، ماں تیری دا۔ گلی چ آ کے تے ہارن دینا اے۔ اک جد توں چھڈ گیا مینوں پتہ اے۔ بس وچ بیٹھیاں، کرایہ دیون دے بہانے ڈرائیور دے نال تھر تے بہہ رہی ہو۔ سارے راہ ہتھی ملائی دی نہیں ہو۔ ہائے اللہ۔ تے جدوں سٹاپ تے لہہ لئی ہو، اس آکھیا اپنا نمبر دے تے انہیں سے بھائی مڑ تے نہیں ملساں۔ پہلے تیرا خانہ خراب ہووے، میں کیہڑے دیہاڑ بس تے گئی تے توں میرے لے۔ تے میں تیرے دے چھڈ کے دسیا۔ کیڈا غیرت مند اے، نال جو بیٹھا رہیا تے غیرت دھو کے۔ او مینوں کلینڈر دسیا، میں نال ہوندا تے تیرا ڈھڈ بھر چھڈنا۔ کلینڈر تینوں بھین دتی ہوئی آ؟ بھین دتی ہوئی آ۔ اوئے اللہ، میرے گھر چا دی شادی۔ امروداں والے دی ریڑھی توں چھڈی۔ او شدام دا بوہے چ لتھ نہیں آئے۔ ہک تے انہاں چھوئی بڑا سوہنا لگدا پیا۔ او تڑ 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 تے امرود۔ ہن اوہدا مینوں پتہ لگا 14000 باغ والے دا دیونا۔ میں تاں چلو لٹ کے کھادا۔ لٹ تے کھادا۔ کھادا۔ میری تاں عادت اے، میں تاں لیو اسلام سلوک چلو کھا لینی آں۔ انہاں نوں کوئی جاندی تاں کوئی نہیں آ۔ مینوں نہیں پتہ۔ مینوں تیرا پتہ۔ او میں تاں سارا دن مزدوریاں تے ہوناں۔ وے چپ کر بہہ، ہن اج توا پیا، میں تیرے پاسے ای ٹھوکنا۔ پاسے تے ٹھوکنا۔ اچھا، ہن نال انج اے۔ گل سن میری۔ میں بڑا پریشان ہاں۔ ہاں۔ مظاہر دی وجہ توں۔ توں صلاح دے۔ مظاہر دی وجہ توں پریشان اے، میں تاں تینوں آہندی پئی آں، چھوہر دا گھر چھوڑ۔ تے او فون کتھے، تیرا میں فون کوئی نہیں ویکھیا کہ توں گھر سٹ کے وگ پئی۔ ہاں، اے آئی فون میرے کول اے۔ کیہڑا؟ ایہہ آ۔ میں ٹچ کیہندا کیتا ہی؟ ہیں؟ ٹچ۔ ٹچ او جنہاں دا ہا، انہاں ترمالی واپس لے لیا۔ کیوں؟ انہاں نال تارا کیتا ہویا پیسیاں دا۔ اچھا۔ او میرے بھرا ناں ہتھ وی تیرے گھلے ساں پیسے۔ تے اوہنوں تاں مجبوری بن گئی، او گھلے تے ای نہیں۔ تے او فون میں انہاں نوں واپس دے چھڈیا۔ تھاپڑا مار۔ تیری گل دا۔ تھاپڑا تاں مار پہلے۔ آکھ میں تینوں نورو من گئی آں۔ میں تینوں نورو مندی آں، تیویں۔ میں تینوں آکھیا ہی نا، ہاں، او جنہاں دی آس تے رہندا پیا نا، ہاں، او ایڈا چنگے کوئی نہیں۔ او بندیاں نوں مجبوریاں وی تاں ہو سکدیاں نے۔ او حاجی صاحب ہے نا تے حاجی صاحب کوڑ نہیں مریندے۔ وے بس کر، وے بس کر۔ ہاں، حاجی صاحب زیادہ کوڑ دل کریندے۔ اے بلا خدا دی۔ انہاں نوں پتہ ہوندا بھئی اسی کوڑ مار نہیں ساں، حد سکیتی ہوئی ہے، سانوں اللہ بخش چھڑیسی۔ ہاں، او ایڈا ایڈا کوڑ دھرے نہیں، ایڈا نہیں نور۔ جیڑھا ہے نا میرا او بھرا۔ ہاں۔ شبیر احمد۔ ہاں۔ او میرا تاں دل وی نہیں دھوڑ مارے۔ جے تے شبیر احمد تینوں گنا کے کاپی دیوے نا، ہاں۔ او تے آکھی لکھ دی لعنت ہے نورو تیرے منہ تے، توں گھروں بہہ کے مینوں اچھا یار، اللہ دیسی اپنے دروازے چوں تے لے لئیں۔ آہ گل کیتی ہے نا۔ اچھا، ہن دس۔ سن، آؤ سن، اللہ ہے نا۔ ہاں۔ ہن اساں کرینے نماز شروع۔ ہاں۔ اسی پڑھی کریساں نماز۔ ہاں۔ اللہ نوں کیتا کریساں یاد۔ ہاں۔ جیڑھا اسی لوکاں نال پیار کرینے، او کریساں سوہنے اللہ نال۔ تے ویکھیں پیسے میل میل کے آپاں جھاڑوآں نال سٹیساں۔ ہن او نہ ہووے بھئی میرے اتے شک رہندی تے میں مسیت اچ بہوں پیا جانا ہے۔ اس دلیل تینوں تے سر نال رلیا تھلے۔ میں اج توں بعد شک کوئی نہیں کرنا۔ پکی گل ہے؟ پکی گل۔ اچھا، ہن چھوہر دا سدھی طرح دس۔ چھوہر دا؟ ہاں۔ میں تاں دیاں منہ۔ ہاں، توں لیساں میری بھین دی دھی بیٹھی ہے، او لے لا سارا تے میں اگلے لا تے ساتھے آ جیڑھی میرے نال ہوندی پئی۔ چپ کر۔ میں بڑا خوش ہاں بھائی، خوش ہاں، میں تاں گل پیا کرے۔ تنگی میں توں، ترٹ مویا۔ اچھا، ہن انج ہے۔ ہاں۔ دو میرے بیلی ہین باہر۔ ہاں۔ انہاں نال میں گل کرینا۔ ہاں۔ چھوہر دا رشتہ طے کرینے۔ ہاں۔ او نہ تھوڑا مینوں بھئی جس ویلے تینوں لوڑ ہووے نا جیڑھی شے دی، ہاں۔ توں سانوں فون کریں، میں انہاں نوں فون کرے۔ کر فون۔ ہاں۔ چھوہر دی کر شادی۔ ہاں۔ اپنا اڑوا بنا ساڈے گھر دا، تے مینوں پتہ سی۔ چھوہر دی شادی ہو گئی تاں میں تاں نانا بن جاساں۔ وے دادا بن جاسیں، وے گور پوی۔ او اجے ہن نال پرنیجا نہیں چھوہر تے ہن نال ہو گیا۔ اچھا، میں دادا بن جاساں۔ دادا۔ ہک کم کریں۔ ہاں۔ ٹائم تے اٹھیں تے نا، پوترے نوں سکھیا ناشتہ دیویں، ویلے نال اوہنوں سکول گھلیں، بستہ شستہ وردی اوہدی ہر ویلے دھوتی ہووے، نہ تے میں تیریاں نساں توڑ چھڈساں۔ جم مکی نہیں تے نک نانکیاں تے ہو گیا، ہاں؟ ہاں۔ پہلے۔ اجے کجھ ہویا نہیں ہے، چھوہر پرنیجا نہیں ہے، اجے منگیجا نہیں۔ اچھا، میں جاندا پیاں سرما دی گردنلی لین۔ ہاں۔ تے صحت لین۔ ہاں۔ او پوترے نوں دیونی۔ شالا چٹ ہو ونجیں، پہلے پتر دی شادی تاں کر لے۔ اماں توبہ، مینوں ایڈا ذلیل تاں کیتا ہے، سولیاں تے ٹنگے ہوئے۔ خدا دی ہاتھ۔ گردنلی میرے واسطے لیا۔ پہلے تاں ہے۔ صحت میرے واسطے لیا تے گردنلی میرے واسطے لیا۔ نہیں، تیرے واسطے صحت بھئی تیرے سینے تے جبر ہوئی ہوئی۔ تے گردنلی تینوں تے اس واسطے دیواں۔ او قبض وغیرہ ہووے نا پیٹ چ۔ میرا تاں دل ہے بھئی تہاڈے چ وجہ تاں لاواں تے اوندے نال تیری تن سٹاں۔ ہور کیڑھا کم؟ پر بھاجی ہن اوندے رشتے واسطے مڑ چلیے۔ اٹھی۔ پہلے تاں میں تاں آہدی ہاں توں کلا ونجیں آ۔ ہیں؟ پہلے توں کلا ونجیں آ۔ چلو میں کلا جانا۔ ہاں۔ مڑ او نہ ہووے ادوں آویں تاں وے ترمیا، وے توں ترما دے ہو تے میرے پتر دا نہ ہویا۔ اے گل یاد رکھ۔ ویسے میری جیڑھی بھین ہے نا، ہاں۔ اوندی دھی بڑی سوہنی ہے، میرا اپنا دل ہائی بھنیئی لون واسطے۔ ہلا؟ ہاں۔ میں اپنے جیندیاں تے نہیں ہوون دینا۔ میں ادھے بڑا اتھاں اپنے جا تے منگساں، اے پتریر توں۔ ونج جا، جیڑھیاں توں پتریر دی دھی دیاں پکیاں کھاسیں نا، وت مینوں دسیں۔ ترٹ مویا 24 گھنٹے میرے پیکیاں نال سڑدا رہ ویندا، میرے بارے اچ کیڑھی ایسی کمی ہے؟ چلو لے لے، رج لویں۔ ہیلو۔ ہاں مانگیا، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ یار گٹو کھاد دا تے نہ کیوں گھلا چھڈیا۔ میں یار کنک نوں پانی لانا ہے تے میں وگاونی تے تاں میں پانی لاونا ہے۔ پیسے یار تے دے چھڑساں، کماد ڈھیندے تے میں تے دے چھڑدا والا۔ ہاں، کل CPR اوکے کراونا ہے۔ میں جانا رمضان ملے تے میں بھائی دے چھڑساں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہے بھائی، بعد میں گل ہے۔ اوکے، اللہ۔ کیا حال ہے بھائی جان، ٹھیک ہے؟ اللہ دا کرم ہے جی، ٹھیک ہے۔ طبیعت صحیح ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ۔ میکوں تھوڑا جیہا تہاڈے نال کم ہئی، میں تہاڈے گھر آئی ودی ہاں۔ میکوں تھوڑا جیہا کم ہئی، تہاڈے کول میں آئی ہاں۔ خیر دا کم آ، کوئی لکڑی لکڑی لینی نہیں؟ بس لکڑی تے کوئی نہیں گھننی، کوئی میں آکھیا تھوڑی جیہی بھئی میرا شوہر فوت تھی گیا، ترے میرے بال ہین ماشاءاللہ، تے میں آکھیا تھوڑی جیہی میرے نال کوئی امداد کرواؤ۔ امداد؟ جی ہاں۔ کتنے بچے نیں؟ تین۔ اے وڈا ہی؟ نہیں، اے چھوٹا ہے، ڈو مدرسے چ پڑھدے پئے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ امداد دا تاں کوئی نہیں مسئلہ، امداد تاں توں جتنی آکھ میں تیری کر چھڈدا۔ جی۔ لیکن میں تیرے نوں ویکھ کے نا پریشان ہو گیا۔ کیوں؟ میں آہدا پیاں کہ بھائی، بھیڑا تاں بوہا بوہا منگنا ہے۔ اچھا۔ اج میرے کول آئی کھلوتی ہے، میں نا تیرا مسئلہ حل کیتا تاں اگاں کتے جاسیں۔ جی ہاں۔ پچھے وی کدوں ہو کے آندی پئی ہوسیں۔ جی ہاں۔ ہن لوکاں دے منہ نہیں نپیندے۔ او کی گل کرسن بھئی کیوں ایڈے تے گھمدی ودی ہے؟ ہر کہیں کوں پتہ ہے، محلے چ ہر کہیں کوں پتہ ہے بھئی شوہر فوت تھی گیا ہے۔ او تاں ہر کسے نوں پتہ ہے، لیکن تینوں پتہ جنہاں دے سائیں مر جاون نا، جی ہاں۔ انہاں نوں بندے کدے باہر تاں نہیں چھڈیندے۔ اللہ خیر کریسی۔ لوکاں ایویں بھیڑیاں لچیاں لفنگیاں کیتی رکھنا اے۔ لوکاں دا ہتھ تاں پکڑ سکدے ہاں، لوکاں دا منہ تاں نہیں، زبان تاں نہیں پکڑ سکدے۔ او توں میری گل سمجھن دی کوشش نہیں پئی کردی۔ جی۔ میں پہلاں کہ توں اتھے کھلوتی ہے نا، توں بھانویں ہے نا دودھ دی دھوتی ہوئی۔ جی ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ تے او توں کوئی بندہ لنگھے جاندا، اوس ایہو گل کرنی بھئی جیڑھی آ کول کھلوتی ہے نا۔ جی ہاں۔ ایندی کوئی گل ہے۔ جی ہاں۔ اج توں اپنے مطلب نوں کھلوتی ہے۔ جی ہاں۔ تے میں نا بھئی لوکاں دے منہ بند کرن واسطے نا، فیر میں کہنا آئیڈیا دینا جے کدے تیرے ذہن وچ آ جاوے تاں۔ جی، دسو۔ توں میرے نال شادی کر لے۔ تینوں کائی شے دی میں بھکھ نہیں آون دیندا۔ نہیں، میں شادی تاں نہیں کر سکدی۔ ہر بندہ میرے کوں شادی دا آہدا رہوے، میں ہر بندے نال شادی کیتی رکھاں؟ نہیں، تیرے اپنے دل دی صلاح ہے، میں تے تیرے نال لے کے نہیں، میں تہاڈے کول امداد منگن آئی ہاں، تساں امداد کروا سکدے ہو تاں ٹھیک، نہیں تاں مہربانی ہے تہاڈی۔ میں شادی تاں کہیں نال نہیں کر سکدی۔ میرے ماشاءاللہ بال وڈے وڈے ہن پئے۔ ڈو میرے پتر ماشاءاللہ جوان تھئے اوئے، کھڑے۔ تالی تک بچے ہن نا جنہاں دے، میں تے اوہ وی ڈیکھے جنہاں دے میرے میں تے ڈو بہوں وڈے سارے۔ کیڈے کیڈے؟ میرے ماشاءاللہ ایڈے ایڈے بال ہن پئے۔ مڑ وی بچے ہی ہن نا، حالی کم کار آلے تے کوئی نہیں نا۔ اللہ خیر کرے، میں او بندے سال کو کم شروع کر گھنسن، بس ول تے تنگی کوئی نہ ہوسی۔ اوئے حال ہوئے، میں تینوں کیویں سمجھاواں؟ میں کہنا کہ میرے جیڈے وی اولاد جنہاں دی ہوندی ہے تے او وی شادی کر لیندے نے۔ اگلے دن آدھی غفورا نہیں خان دا۔ جی ہاں۔ اوہنوں نہیں جاندی؟ او 70 سال دی عمر ہے تے 20 سالاں دی چھوہر تے شادی کر لئی مڑ۔ نہ میرا بھرا، میں ایہ کم نہیں کر سکدی۔ ماشاءاللہ میرے بال کیا آکھسن، ساڈی عمر دی شادی کرن دی لا، ایہ ساڈی ماں نے شادی کر گھدی ہے۔ نہیں، میں کوئی گل، تساں امداد کر سکدے وے، ٹھیک، نہیں تے مہربانی تہاڈی۔ امداد دی تے میں نہ کوئی نہیں تک رہندا، امداد تیری میں کر چھڈینا۔ لیکن او میں تینوں جگ دیاں گلاں توں، طعنیاں مہنیاں توں تینوں میں بچاواں۔ میں چلو گھر اپنے محفوظ بہ جاویا۔ آٹا، دانا، جتی، کپڑا، سارا کجھ تینوں ملیا۔ کیونکہ میرے کو سارا اپنی بھوئیں بنڈ ہے، مینوں تے بھکھ کوئی نہیں۔ نہیں میرا بھرا، اساں نہیں کر سکدے۔ مہربانی تہاڈی۔ آؤ چلو۔ چلو جی، ٹھیک ہے، تیری صلاح ہے۔ نیک مت دیو، انہاں نوں بری لگدی ہے تے پئی لگے۔ آوے نا پتریرو۔ واہ، مستری واہ۔ اے ہن ایہدے نال کی کرنا؟ ایہدے نال آئے۔ اے ڈنگا جیہا نوں رکھیا۔ کوئی رولا نہیں، توں سدھا ہو جا۔ اینوں آندے نے چیکو۔ اے آ جیہڑا لگدا ہے منہ تے نینگراں دے، اے سگواں نہیں؟ نہیں، نہیں، نہیں۔ ہاں؟ اے کھویندا بڑیا۔ میں کہیا او چیکو ہے، اسے نوں سکا کے تے لیندے نے۔ ہلا۔ تے ہور؟ چیکو میکو۔ تے ہن لیندے پئے آں، مڑ جو لگدا ہے تے مڑ ہک واری بان پرنی انہاں کو۔ ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، کون ہے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اللہ دا کرم۔ میں تہاڈے تک آئی ہاں۔ چھوٹڑی ایک لے آویں نا، او نال چلنے آں۔ خیر ہووے؟ جی ہاں، خیر ہے۔ میں کہیا میرا شوہر فوت ہو گیا۔ میرے ترے ماشاءاللہ بیٹے نے پئے۔ میں کہیا کوئی امداد کرواؤ۔ ایہ عبداللہ دی سوانی نوں؟ جی ہاں۔ میں سنجاتا ای؟ نہیں۔ اس نویں نویں پرنی کے آئی آں؟ جی ہاں۔ ہاں، موٹر سائیکل تے ہوندے پئے ہاں۔ ہاں جی۔ میں موٹر سائیکل تے ہوندا پیا۔ جی اچھا، بھائی واجد ہو؟ ہاں۔ اچھا۔ بس کر یار۔ چلو۔ مینوں پچھانی ہی نا؟ ہاں، موٹر سائیکل تے میں آندا پیا تے۔ جی ہاں۔ وڈا چھوہرا تیرے نال۔ جی ہاں، جی ہاں۔ تے تینوں میں آکھیا میرے نال بہہ جا۔ جی ہاں۔ تے توں آکھیا لے میں غیر محرم نال کدی نہیں بیٹھی۔ جی ہاں۔ آکھیا ہی ہے نا؟ جی ہاں، آکھیا ہے۔ ہن امداد غیر محرم کول کوئی نہیں منگیندی۔ بس آدھے نا، جیہڑے ٹائم بندے کو مجبوری ہووے تے ولا او ہر بندے کول گھن آندی ہے۔ تے اودن میرا دل کریندا پیا تے توں کوئی نہ آئی۔ ول ہر بندے کول جے بندہ منگ گھنے تے ولا ہر بندہ تے ایہو آکھسی بھئی ساڈے نال او کر گھن تے فلاں کر گھن تے ہر بندے نال تے ایہو کجھ نہیں تھیندا۔ بندے بندے کول منگݨ نا۔ جی۔ تینوں میں نواں نہ ول دساں؟ نہیں۔ گل تاں سن لا۔ جی۔ تیرے بالاں دا خرچہ جیہڑا نا، ہاں جی۔ او سارا میں چیننا تے تیرا وی چیننا۔ اچھا۔ کسے ویلے جے سماں ویلھا ہویا۔ تھوڑے جیہے پچھے تے تھی گل کرو۔ پچھا مڑ کی، اصل پچھا میں تیرے توں ہوؤ کوئی نہیں موں۔ نہیں، گال تھی نہیں پئی، گال تاں بندہ پچھے ہی کر کے کھڑدا نا، کھڑ کے گل کرے نا۔ جس ویلے میں سدیا آ گئی کر تے بالاں دے کپڑا جُتی، تیرا کپڑا جُتی، کھاوݨ پیوݨ میرے ذمے آ۔ نہیں، نہیں، تساں شادی شدہ کوئی نہیں وے؟ مڑ کی؟ تے ول او مطلب تہاڈی بیگم سے میرے نال لڑ پوے، ول میں تاں کہیں نال ایہو جئی شادی نہیں کرنی۔ بیگم کے علاوہ سمرن نال ہی میرا دعا سلام ہے۔ نہیں، میں ایہو جیہے سوال نہیں کر سکدی۔ چلو ٹھیک ہے، مڑ میرے کول وی جے کوئی شے وی نہیں۔ چلو ٹھیک ہے بھائی جان، معافی۔ مطلب واسطے باجی آئی ہے تے ہن ایڈی سیاݨی۔ بال جے سمجھو نہیں تے نانی سوئے آ جا۔ اے شکر ہے، پٹھے کتری تے۔ وے چٹ سی میں، روک، روک۔ ایک منٹ، ایک منٹ لگدا ہے۔ بات ہو گیا۔ پڑھ دیاں۔ ہن میں لائک کر دیں گے۔ ہائے، ہو گیا۔ صابن چھڑیا۔ توں جو میں کہہ رہی ساں، چٹ تھی میں، توں میرے کو لیکچر جو ݙتے نے نویں نویں، فلانے کول ونڄ پئی تے فلانے کول ونڄ پئی تے ڈھینگنے کول ونڄ۔ ہاں۔ انہاں دے حال ہی سنے ہی نہیں، انہاں نے میکوں لیکچر کیا ݙتے۔ انہاں کی آکھیا تینوں؟ ہک او ککو جیہڑا ٹھنگلو ودا ہے۔ ہاں۔ انہیں میرے کو آکھیا میں اوندے کول ونڄ۔ ہاں۔ تے نہ توں تے کوئی امداد کریسی، فلاں کریسی، او اگلا مویا آدھے میرے نال نکاح پا۔ نہیں، بندے تے آدھے رہندے ہن، بندیاں دی کیہڑی گل، جیں کو جا وی ہر کوئی پہلے آہدا نکاح کر، لیسی تیرے خرچے۔ اچھا، ہن میکوں ای دساں، میں ہر کہیں نال نکاح کراں ودی؟ نہیں، او مڑ کیہڑی گل؟ اچھا، ٻیا ودا ہے۔ ہاں۔ واجد۔ ہلا، واجد تینوں کی آکھیا؟ اوئے میرے کو آدھے ٹھاک، میرے نال نکاح کر کے نا۔ اس وی تینوں آکھیا ہے۔ سن نا، میرے کو آدھے نکاح میرے نال کر کے نا، تیرے ترے بالاں دا خرچہ ہی چیساں، انہاں کو کپڑے شپڑے گھن دیساں، انہاں کو میں ٹیوشن وی دیساں، سکول وی دیساں۔ ارے میں ہر کہیں نال نکاح کراں؟ تینوں میں آکھیا واجد نال جا۔ توں اتھے گئی کیوں آ؟ تے توں میرے کو آکھیا ہن جے کہیں ذمہ دار بندے نوں نا کول ونج۔ او ذمہ دار ہے؟ او منشی ہے مویا۔ ہاں، تے او تاں اپنے آپ کو میں سوٹ شوٹ پا کے ودا ہوندا۔ او نہیں، او ویلیاں پھڑاں مریندا رہندا، تینوں شکل توں ذمہ دار لگدا ہے؟ میں ہن کہیں کول ہی کوئی نہ ویساں۔ بالا ہوں، آپ خود گھر بہہ کے سوئیاں مار گھنو، کوئی تکلیف دینا۔ بالکل ٹھیک ہے، نہ کسے آل جا۔ ارے واجد آلی گل جیہڑی ہے، بڑی چبھدی پئی، واجد والی گل۔ پٹھے پاویں، مڑ چاہ بڑی دیسی۔ ہاں۔ اس طرح کرو نا بھائی، جیہڑے تمبو شمبو ہین نا، او دو دن پہلے لا چھڈنے۔ تے دلو تھا سجنا ہے اپنا جیہڑا نہیں آ جایا تھیا ہے۔ نہ اوئے، نہ اوئے، دل سدی سوچیں وی نہ۔ اوہنوں سد لکھاں۔ تے دیگاں واسطے تھاں نال دل تھیسی۔ اٹھ رات دیاں تے 12 دینہہ دیاں۔ ہاں، ہاں۔ جنج اٹھاں تے لے تے جاؤں ہاں۔ او وڈیا نویں دل سرنی چاہیدی ہے۔ تاراں تے تاں لوتھی لئی جاندے۔ او میں پتر دی اٹھاں تے جنج لئی جاساں۔ تے اوہدی اماں نوں بدلے تے چڑھاؤں ہاں۔ بدلے دے اُتے اینی تار تے اڈدی جاندی ہووے۔ ہیں؟ چلو ٹھیک ہے، بعد وچ فون کریا، میں جاندا پیا اپنا پتہ کرنا ہے لکڑی دا، آرے تے چری ہوئی یا کوئی نہ۔ آ ہک لکڑ دی لت اپنی بنواؤں گا۔ او سوانی بھنن نوں کاہلی ہے میری لت، میں تھکڑو لکڑ۔ چلو ٹھیک ہے، مڑ فون کریں۔ اے کیہڑے ایڈے وڈے وڈے پاڑے چھکی کھلوتا، انہاں دا پتہ کیتا ہی؟ ہاں؟ ہیں؟ او توں سارے کم تے تیار ہوئے کھلوتے نے۔ ہاں۔ فون کیتا ہی بھرا نوں؟ ہاں؟ بھراواں نوں فون کیتا ہی؟ ہاں، کیتا فون بھرا پیا نے، ہفتے اتوار دی چھٹی تے سوموار نوں تیریاں سلپاں آ جاسن۔ اوئے اللہ میریا، اوئے اللہ میریا، اج سوار ہے، سوار۔ اے بالاں چھوٹو دی، اج سوار ہے۔ ہاں، تے ہفتہ اتوار تاں ٹپ گیا، اج سوار ہے پئی۔ نورو، مینوں تاں اے شک ہے۔ نہ۔ ساری برادری دے وچ او نہ وڈھی جاوے تلاتی شاہ۔ مینوں تاں اے صاف لگدا پیا، پوری برادری دے وچ تیرا نک وڈھی ونجنا، نک جیہڑا تھوڑا باتا اتے اڑا کے رکھی ودا ہے۔ ہاں۔ ہائے؟ انہاں دے لارے تے پرنے ہی کوارے، انہاں دی آس تے بیٹھا جیہڑے ایڈے ایڈے پاڑے چھکی کھلوتا ہے۔ اچھا نورو، اے تاں دس۔ او توں، دو دینہہ سارے رہ گئے نی۔ ہیں؟ دو دینہہ سارے رہ گئے نی۔ او دو دینہہ تاں رہ گئے نا لکڑی چوں۔ ہاں۔ شادی دے تاں اٹھ دینہہ پئے نا۔ او تینوں آہدی پئی آں نا، دو دینہہ سارے رہ گئے نی انہاں دے کھارے دے۔ انہاں دے سارے۔ ہن میں کی کراں بھلا؟ اینی کر، انہاں نوں فون کر فون، انہاں دا نمبر کوئی نہیں؟ نمبر بند ہو رہیا۔ انہاں نمبر بلاک کر چھڈے۔ ہن رج کے کھا لا، رج کے کھا لا، موت پوی۔ میں تینوں آکھیا، آ کوڑا نہیں، آ کوڑا نہیں۔ میرا کوڑ اک ہور دل۔ ہاں؟ جیہڑی تیری پیکی گاں نہیں، جیہڑی تینوں بھین دتی آ حصے تے۔ اچھا۔ اوہدا 2.5 لکھ روپیہ مُل لگدا ہا۔ اوہنوں چا ویچیے تے راتی اٹھی تے کوکاں ماریے، چور پئے گئے، چور پئے گئے۔ سیانے صحیح آہندن، بھوئیں جوئیں کے کھوتی بوہڑ تلے۔ ہاں۔ ہاں؟ ہٹ کے آیا نا نورو دے آلے دوالے۔ میں تینوں آکھیا کسے دی آس تے نہ رہویں۔ میں تیری منیندا نہیں؟ راتی جس ویلے اٹھینی، مینوں اٹھینی، میں اٹھیندا نہیں، جس ویلے آہنی پانی شانی پا دے۔ ہاں؟ تے او تیرا پورا حق ہوندا، توں ہی مینوں پانی وی دیونا، میری خدمت وی کرنی ہے، میں تیری کرنی، توں ہی میری کرنی۔ نورو۔ ہاں۔ مٹھی بھرن دا حق کوئی نہیں نا جیہڑیاں میں تینوں بھریناں۔ راویں نا، اے جیہڑے سوانی مرد ہوندے نا۔ ہاں۔ ہن میرے ماں پیو توں بعد توں میرا خیال رکھنا ہے۔ اچھا۔ تیرے ماں پیو توں بعد میں تیرا خیال رکھنا ہے۔ نہیں، توں تاں بڑا خیال رکھی تینوں دکھ سکھ ہووے نا، تے میں تینوں ڈاکٹراں توں بعد میں ہی تینوں چیک کرنا ہوندا۔ ایتھے ڈھیر نہ دبا۔ کیوں؟ ایتھے توں مک ماری آ، پسلیاں ہلیاں ہوئیاں۔ مک ماری آئی ہے، موئے مردود آ۔ اوراں آ تے نا، ضروری گل کر۔ خیر ہووے شالا۔ وے کٹ مایا، وے ٹلو۔ اندر ہی خدمت کرنی ہے۔ اج نمونہ، اج ایہدے نال نکڑا ہی نکڑا۔ اس اوہدے نال گل کیویں کیتی آ؟ اکا اے نکلیا جاندا ہے کولوں۔ اوراں آ نا، اوراں آ۔ ویہدا وی پیا میں اتھے کھلی ہاں۔ مڑ کی دی اگر نکلیا جاندا۔ شاہ سدیندا پیا۔ شاہ سدیندا پیا تے میرے چلو تے تین سدیندا، ساری دیہاڑ تین سدیندا رہندا، کدی اوہ دیاں گلاں مکیاں؟ منٹے منٹ بعد تین سدیندا۔ میرے خرچے کیویں پورے کرتا ہوں؟ کھاد دیاں دو بوریاں پیاں۔ ہاں۔ او وچوں اس توں چوری۔ ہالا ویچ۔ تے خرچے تے میں لینے تیرے کول، ٹنگ کے وی لے لاونا خرچہ میں۔ ہن تے ٹنگنا ضرور ہی۔ توں پہلے مینوں اے دس، زارا نوں توں کی آکھیا؟ زارا تاں میری واقف ہی کوئی نہیں۔ میں تین دساں، جیہدے نکے جیہڑے ترے بال ہن، دو پتر اوہدے مدرسے ہن، ہک نکا جا بال او گھر لئی ودی، اس نوں توں کی گل کیتی؟ مین اپنی زبانی دس چھڈ، میں کوئی گل نہ کرساں۔ اگر میرے منہ چوں نکلی، مڑ تیری خیر کوئی نہیں ہوونی۔ اس نوں؟ اس نوں مطلب ہے نا، اس نوں میں آکھیا بھئی توں نا، بھئی میرے کول ہور گنجائش کوئی نہیں، وساکھ ہے، من دانیاں دا دیساں۔ گل جیہڑی ہے نا، میں تینوں مڑ آہدی پئی ہاں، دوئی وار، تری وار آکھدی ہوندی، سدھی گل مین کر۔ اس نوں میں آکھیا بھئی ادھر موٹر سائیکل تے اوندی پئی ہاں۔ تے میں تینوں آکھیا آ جا، تے توں بڑی اس ڈیمری بنائی آ۔ میں اوہنوں، اس آکھیا ہاں میں او، ہور تے کوئی نہیں گل کیتی۔ اگلی گل جیہڑی تری گل ہے۔ مڑ اس نوں میں آکھیا، میں آکھیا جیہڑا بالاں دا اینا خرچہ، جتی کپڑے، او میں کیویں تینوں دتی رکھساں، ڈھیر میرے کول گنجائش۔ ہاں، جھٹ میرے کول آ گئی کر۔ نہ، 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 نہ۔ بالاں دا خرچہ آیا۔ ہلا، نہ، نہ، نہ۔ کوڑ نہ مارنا۔ گل سن۔ سمجھ آئی؟ کوڑ نہ مارنا۔ میں کہیا میرے کول آونا سے لینے۔ ہاں، آ کے رہ گیا کر۔ جھٹ کدی کدی گھنٹہ دو آ گئی کر۔ تیرے بالاں دا خرچہ، تیرے گھر دا خرچہ، جتی کپڑے دا خرچہ، گھر دے راشن دا خرچہ، سارا میرے ذمے آیا۔ اس گل دی تین کیہڑی ٹینشن ہے؟ اے توں نا گل، تین پتہ وی ہے میری سہیلی ہے تے او شیشو دی بیوہ۔ مینوں کوئی نہ پتہ نہیں تے میں اوہدے نال کرنی آئی۔ تین اے وی پتہ بھئی اوہدا گھر والا مویا ہویا، اوہدے نکے نکے ترے بال، تین اے وی پتہ کیہڑی سوانی ہے۔ اوہدے گھر والے نال توں بہہ کے، اوہدے گھروں بہہ کے کھادا ہویا، اے گل تین کوئی نہیں یاد؟ وے بدنیتے آ، وے توں تے اکا ہی مویا مردود ہو گیا، تین تے لتھی چڑھی دی ہے کوئی نہیں۔ اس کول جاونا سو، اس وی اوہا آکھنا، تے میں کہیا چلو میں آکھ لواں۔ ہالا میں آکھ لواں، اپنی عادت توں نہ رہیا۔ ویسے آہدے نا مرد اپنی فطرت توں نہیں جاندا، توں وی اوہا گل کیتی، توں اپنی فطرت توں نہ گیا۔ توں مینوں اے دس بھئی میں وی آں، سوانی وی آئی۔ ہے کہ کوئی نہیں؟ مڑ وی تین شرم حیا نہیں آئی۔ اوہ توں اگر چار پیسے نیت نال چا دیویں تے رب سوہنے اگے تیری کیڈی وڈی نیکی لکھی جاونی آ۔ توں مگروں لاہویں تے رب سوہنے اگے نیکی لکھیوے۔ میں مگروں لاہواں، میں مگروں لاہواں؟ جیہڑی میں گل کردی پئی آں، او گل ذہن چ رکھ۔ او تیرے ہوندیاں تے نیکی ہوندی کوئی نہیں پئی۔ جیہڑی میں اوہدی گل کیتی، جیہڑے تے یتیم بالاں دے پیسے دیون دی میں گل کیتی کہ چار پیسے دے وی جانے آنی، مین وی دے چھوڑنے آنی، لگ ہی جانے آنی نا۔ چلو، اج توں بعد کرساں، ہور سنا۔ 5000 روپے مہینے دا دتی رکھساں۔ 5000 روپے، او میری بھین تے 5000 مہینے دا لے جاوے۔